ကျိုးစုံႏယင်းဒျာႏ ခွန်ဆူးအောင်း ချယ်နယ် ဩ။ အနီꩻယို ကပ်ဖေး ကျေးဇူးတော်ပွိုး နီဖါဖြား ထွန်းစိန် တန်သွမ့်သနေ ဩ။ အင်္ဂလိပ် 12 နီꩻနောဝ်ꩻ နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ပင်နမ်စံ ကပ်ကွက်ငါ ဖွားကီအန်ကိုက်ခဲ ဖွားတသပ်ငါ ဝိုဂန်တဲင် ကယိုနောဝ်ꩻ လီပေဖက်သန် တတ်းနွေငါသမျက် ကျုပေါင်းငီတောမ်ႏ ဆန်ပါ အရင်အကျိုး နီမွေးကုန်သီး မတ်ချယ်ရီသီးအကျိုး တဲင်ကပ်ငီ သွမ့်သြ တဲင်ကပ်ငီ တန်သွမ့်သြ တဲင်ရီမတ်ကပ်ဖေး ကတော်ပွိုး နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဟဝါ သုဂတိဘုံကို ယံတွိုႏဝေဒက်သြ။ နီဖါဖြား အောက်ကျအရပ် မိုင်ပုန်မတယောက် ယမနေ့ကလည်း နာငီဒက်သြ။ အကျိုး ကယိုနောဝ်ꩻ ပူလီပီအယိုကို ဟစ်ပန်တတုပါဒဲ နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဘဲဩ။ နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဟဝါ သုဂတိဘုံကို ယံတွိုႏဝေဒက်သြ။ ကယိုနောဝ်ꩻ ပူလီပီအယိုကို ကပ်ဖေး နီဖါဖြားသွမ့် ဝေးဖေး နီဖါဖြား ကုသိုလ်အကျိုး ဝေးဖေး နီဖါဖြား ကုသိုလ်အမျှသြ တဲင်ရီမတ်ကပ်ဖေး ကတော်ပွိုး နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဟဝါ သုဂတိဘုံကို ယံတွိုႏဝေဒက်သြ။ နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဟဝါ သုဂတိဘုံကို ယံတွိုႏဝေဒက်သြ။ အနီꩻ ပူလီပီ ပါငီဂါတောမ်ႏ နီမွေးကုန်သီးကျိုး တဲင် ကပ် ရီမတ်ကပ်ဖေး ကတော်ပွိုး နီဖါဖြား ထွန်းစိန် ဟဝါ သုဂတိဘုံကို ယံတွိုႏဝေဒက်သြ။ မမ အတံ သွမ့်ဒျာက အလူဒျာက ဘောကထောက်ကြ ဆံဘွား အရင်ခွန်နံ စဵုပတောင်စံလို တပ့နံ ထဝဲခွန်နံ စဵု ခွန်ဆူးအောင်း တေမလူလွေဖေး တဖခွန်စဲ အသးသူစံလို တဖ ငါ အဝေနံ ထံ အတံ အဝေယို မကကရောနီ အဒီးတြး ဆာယံ တြး သင်တေ တခွေတခါ ဝတ်တအလါယိုမုနာသို့ ယိုခါလေးကနမ အလါသို့ ယိုခါ အသွါ သင်တေတြးလို့ တဲ့ကော ဘွား ဘုရားသခင် ဝိသဝေသံ ယိုတဲ့ အဝါလာတာ ဘုရားသခင် အနာဂတ်ကို ဒီလိုလာမှာ ဘာလို့ ယိုနေမှာ မလို့ တဲ့ကော မလာတော့ ယိုခါ ဝိသံ စီးတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဝိသံ ကားတဲ့ ဝိသံ ကမှ စီးဝိသံ ကမှ မလာတော့ ဝိသံ ဒုတိယ မှာပါ အတော် ဆင့် ခွင့် ဆင့် ခါ နောက်တဲ့ လမ်းတော် ကြည့်တာ မမင်း တမိုး ထောက်တဲ့ တတိယ ဘဝ သတိ ပါဒ ခါ ဆင့် လာ ပါဒနာ မှာတဲ့ ဖေး ကမွေ ဆင့် ဖေး တခွေ တခါ နဲ့ ဟာ ဝိသံ ခွေ တခါ ကလို့ တခါ ဒုက္ခ မွေး တခြား ဒုက္ခ ပစီ ဒုက္ခ နာဂေါ မြောက် ရတ္တ သင်တို့ ကိုယ် ဒုက္ခ နာဂေါ ဓမ္မ အဓိက ဒုက္ခ ကလို့ မယူ ဉာဏ် ဝိပဿနာ သရ အဓိက က ကလု ကတ တေ သူ ယု တော် လူ မင်း တော် လောက နာ ဘဝ အကြောင်း အကျိုး အထောက်အပံ့ အဖြစ် သုံးပါး ဘဝ မှာ လူ နေ သွား ဖြစ် စေ ခွေ တမိုး တာ အကြောင်း သရ တဲ့ ဒီက စေကံ ဝိပဿနာ က ဝိပဿနာ မမ တဲ့ တော့ ပရူဒ နဲ့ ဟန်တန် မြေ နေ တက မှု ကို စေ အောက် ခိုက် ကြ စား တဲ့ ဒီက ပြု ဒီက စား ဒီက ခွေ ဒီက ခါ ဝိပဿနာ က ခိုက် ကြ ဝိပဿနာ သရ တဲ့ ဒီက စေ ဒီက ပွား မျိုး နောက်တစ်ခါတော့ ဘဝငါ အတော့ မွေးတာ ဘာသာက သုတ်သင် စက်လုံး အလုံး အလံ ဒီ ဘူး နေ ဝေး ဒီ ကျိုး နေ ခု မင်းတို့ ဘာ မော် တဲ့ တ ဒုက္ခ အံ သရ မင်း ထောက် တဲ့ ဒီက ဘာသာ ဒီ ကျိုး နေ ထောက် ပြောင်း စား နေ ထောက် တဲ့ တော့ ဒီ ဝေး တဲ့ အမြတ် ဘာ ဒီ ဘူး ဆို အမ ဘာ ဘူး ဆို တဲ့ အံ အနည်း တဲ့ ဘာသာ သရ နာ ကျိုး နာ တဲ့ ဒီ တခွေ တခါ စံလာ ကရုဏာ ဖုံဖုံ သံသံ မေတ္တာ သရ ကရုဏာ သံသု သံကွာ ဝိပဿနာ သရ ကရုဏာ သီလ အမေတ္တာ လောကကြီး အမေတ္တာ လောဘ အပါ လောဘ သဖြင့် အလောဘ လောဘ မထွား တနုဖး စေတနာ သံသု အက စေကရုဏာ ဝိပဿနာ စေကရုဏာ အမေတ္တာ နမ အမေတ္တာ ဒီး မင်းတစေတ အပါတစေတ အပါ နမ အပါ Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တိသရဏဂမနံ ပရိပုဏ္ဏံ။ ပါဏာတိပါတာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ပါဏာတိပါတာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ အဒိန္နာဒါနာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ အဒိန္နာဒါနာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ကာမေသု မိစ္ဆာစာရာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ကာမေသု မိစ္ဆာစာရာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ဝေရမဏိ မုသာဝါဒါ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ သုရာမေရယမဇ္ဇပမာဒဋ္ဌာနာ ဝေရမဏိ သိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ဣဒံ မေ ပုညံ အာသဝက္ခယံ ဝဟံ ဟောတု။ ဣဒံ မေ သီလံ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ဟောတု။ မမ ပုညဘာဂံ သဗ္ဗေ သတ္တာ သမံ လဘန္တု။ သကာဥဒ ကတွာ ယံ ယံ ဝါဟော။ ဝေသန္တာတိဘုံဘော မိစ္ဆကမုကုသိသော တယကပ္ပတံ သတ္တဝါအများ အန္တရေဒိဋ္ဌကံ နံဒိဋ္ဌကံ ကံ သော သဗ္ဗေ သော တေ သော သီလံ ဝေ ဒိဋ္ဌသော သော သရတုံ သော သရတုံ သော သံဃတုံ သော ယံ တုံ နိ သုံ သော ဘဝတု သဗ္ဗီတိ။ သမန္တာ စက္ကဝါဠေသု အတြာဂစ္ဆန္တု ဒေဝတာ။ သဒ္ဓမ္မံ မုနိရာဇဿ သုဏန္တု သဂ္ဂမောက္ခဒံ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒ္ဒန္တာ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒ္ဒန္တာ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒ္ဒန္တာ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော ဒါမင်းတော် အကြောင်းကြောင့် အပ္ပတိအနကုသိုလ် ဒါမင်းတော် ကံကြမ္မာ ယံမင်းမဲ့သာ ဒါမင်းတော် အကုသိုလ် အကျိုး အဖေႏမဲ့သာ အဖေႏကထောက်တော့ တရေတရေထောက် အဖေႏနာ အကျိုး အရေတလိုမျိုးလို့ပါ။ နမတိသင်္ခါရံ တလိုတာ။ အဖေႏကလိုမျိုး အတိဝတ်မှာ လိုနိုင်တဲ့ ဆက်ပါလို့ ဆက်လို့ လိုနေမှာ အညာတဘူးတဝဲ။ ကိုယ်စားလှယ်တဘူးတဝဲ။ ဒီမှာဒီတဘူးတဝဲ။ ပြည်နေပါပြည်သာ။ မွဲတပါး ပြည်နေပါပြည်သာ။ အကျိုးသရ ပထမပြည်သာ အကျိုးသရ တပြည်သာ အကျိုး ပြည်သာ ပြည်သာ အကျိုꩻပြည်သာ။ အဟဝ်တမာꩻဟဝ်၊ အကိုင်တမာꩻအကိုင်၊ အဖိုးအဘွား တမာꩻလဲယုက်ခါ အကျိုꩻတရာꩻ၊ အလာလဲယုက်ခါ အကျိုꩻတရာꩻ၊ နောဝ်ꩻ ယုက်ခါ ထွေးလာ အာသေ အမီးမာꩻလဲ အာသေ ပညာဖြစ်တယ်၊ ဥစ္စာဖြစ်တယ်၊ ပညာဖြစ်တယ်၊ ကျန်းမာရေးဖြစ်တယ်။ ဘဝမှာ ဒါနနဲ့ ဘုရား မမေ့ ဒါနကို ရှိ။ ဒီနောက်တော့ ဘုရား သံထောက်သံသာ ဆို သီလကို ရှိ။ ရှိကတော့ သူစိတ်တယ်။ မပညာ ဖြစ်ကစိတ် မရိပါ လောက်ပါ ဒီကတဟောက်တယ်။ ဒီပေတံ သံဝေတံ အကျိုꩻတရာꩻ နမ အဲဒါနည်းက လူတဲ့ နက နမ သင် ဖေး တထွေး တဖ ထွေး ဖ ဒီ မင်း တဖ တ ဒီ သီလ မင်း တပါ ဒီ မင်း တခွေး မင်း အောက်စား ဒီ မင်း စား ဒီ မင်း အထွေး ဒီ သီလ နောက်တစ်ပါး ဒီ အကဲ တလာ ဒီ က ဒီ နောက်ဆုံးတစ်ခါတော့ မင်းဖြစ်စေတနာ နောက်စေလာ နောက်ဖြစ်လာ နောက်ဖြစ်လာ သူ့ပြပါ ကောင်းပါ။ အထူး အတထူး ဧတံ အတသုတ် ဧတံ ဘိက္ခာ ထူး ဧ ဘိက္ခာ သုတ် ဧ ရုပ်တရာꩻ နာမ်တရာꩻ အနိစ္စတရာꩻ ဒုက္ခတရာꩻ အနတ္တတရာꩻ၊ ဘိက္ခာ ထီး ဘိက္ခာ စေ့ ဒီနာမ်ကို အနိစ္စတရာꩻ ဒုက္ခတရာꩻ အနတ္တတရာꩻ၊ ဒီနာမ်ထံ အနိစ္စတရာꩻ ဒုက္ခတရာꩻ အနတ္တတရာꩻ မင်းထီး။ မင်းထီး။ တဂ္ဂလူပါ သွန်ပြန်ပါ ဒေသယောဂ ဟံသနည်း ယံမောင်သီသီသေပွန်ပန်း၊ အောင်ႏပါ အောင်ႏမန် အောင်ႏလို့တန်၊ အောင်ႏပါတပ်တန် အောင်ႏပါစစ်၊ အောင်ႏပါတိုင်ညစ် အောင်ႏပါထိုင်၊ အောင်ႏပါရန်တိုင် လူရော အောင်ႏတဲ့တော့ တဲ့မန် မတဲ့အောင်ႏတဲ့ပြန်တဲ့ပါ လူပါမ သေတံ ကံကဟောရ လံတုပု သေတံ အလူမလုတာ ဗောဓိသွေးရပေရံအာ လွေနံလက်ခါ သေတံ ထုံလံဇေဝါ ထပ်တံလံ ဘတုတံ တုံဘဝ တံလက်ထုံည ယံသရေ ဘတံသရေ တုံသောတံ ဘင်လူတကဖဲအထွေ ငန်ယံသူ့ထွေပါမီ ယုံပေတံ ခေဖလနံ လောကလောကံ မတေယ မင်းပွားမင်းကြွ ယံယုံလံ ဘင်နာဖလံ ကွေးနေ ယံသွန်တကသရဏသတိယ ဝေါ်အတဖုံႏ အလုံးသဖံ တကနံတင်ဟွေ အကျိုꩻ၊ သီလအကျိုꩻ၊ မေတ္တာအကျိုꩻ၊ ဘာဝနာအကျိုꩻ၊ ခွင့်လွှတ်တဲ့ကုသိုလ်အကျိုꩻ ကြည့်အပ်ပွဲထွား ချက်ချင်းနေတလူ သမားကြောင့် ခန္တီဟ ကပ္ပထေပလံ ပဝေပဒုံရသရံ ကောင်းမှဝိသုဒ္ဓိယုံ ဖဲတင်ဖုံႏ သတ္တဝါ လူလူလူရွာ တနံတွေယမ ကွာရင်ကုန် ဒီစီယံလာ ပွင့်ပြီး ဒီသူဒီဘူးကုဋေ နောက်တစီဟံ ကိုကောင်းကြီးကုဋေ သာသတံတေ အနန္တ ဘုယူဆလဟံ သကိလတော တသိသာသညု မုတ္တမံ ဒုတကုဋေ နံတနံ ပေတတဝါနံ ခြေခံအားဖြင့် ထောက်ယန်လာညီတော့ ကုသိုလ်ပြုခြင်း လှူခြင်း လှူခြင်းများမှာ ဆုံးဖြတ်ဖတ်တော်ထံ ဖေလို့ပင်ဟောက် သာဓု လꩻဝင်ꩻနောဝ်ꩻ သာသပုံဖုံႏဩ။ သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နီꩻလꩻဝင်ꩻနောဝ်ꩻ ဗွေႏစီဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နီꩻလꩻဝင်ꩻနောဝ်ꩻ ဗွေႏစီဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နီꩻလꩻဝင်ꩻနောဝ်ꩻ ဗွေႏစီဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဩကာသ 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 ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သွံတန် ပါဒပါပယံ သွန်စီဖက်မံ မီးနဝ်ဒါလဲ့ ယံဖဲအူလံ ယံကံညာလဲ့ ကပေစေတနာ သဒ္ဓါသံဃာ သုခါရုံဘူ ကသူကံအွန်တံ ဝဲတံပေခွံ တလဲမီလဲ သုန်လဲတူတဲ တံတဝောသေ စိတ်တေဖလာ တသံဃာ သုဝဲတူသုဝဲဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Okay, thank you for watching Khun Chu Ong channel. ကထောက်ပြအား ဒါကစံ Khun Chu Ong channel ကခါ ကျေꩻဇူꩻတန်ငါႏဩ။